Sumping. Wah, pantal cacing. Aduh. Né mara seken-seken parade. Saja parade watangan. Ada di tiga watang nambah. Pertama dua. Dua. Pemanang bin dua. Bin dua. Pisagana bin dua. Luar biasa, asal ngelawasan daerah Tegallalang, nyén sing nawang daerah Tegallalang. Tepuk tangan malu buat daerah Tegallalang. Kesarangin semeton. Eh, cing, enak sama usus. Aku mesti nyonyo-nyonyo. Sing ya berdua, ya ngén gambar bungut né. Mang, ya. Hah? Sing ya né wangké to. Hah? Sing ya mati. Hah? Sing ya apa sing? Eh, kalau gitu, ya. Ditarik, Mas. Oh, né mula seken-seken. Sanggar BMW. Judulné apa? Sing bukan sedap, judulné bukan. Oh, apa? Penabuh wé nyingak encén pergi nonton besu. Nah. Jangan, jangan, jangan. Bos sesuai dengan jeneng jenang pergi nonton besu. Nah, pergi nonton. Oh, jangan, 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 jangan. Oke, cot, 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 cot. Anu, ini. Induk jeung Nia, wé, ajak cang, ci main bareng-bareng, ci main doang, ci main ipal, ajak cang. Jangan, cangkem, cang, orang Betawi. Cangkem. Awak bocah kalau kejok, kejok sibak, kena cangkem. Oh, nak lalang, lalang né. Apa lalang? Lalang. Oh, iya. Cuma orang dan gumi beli. Oh, iya, sama Desa lalang. Tegallalang. Banyak. Banyak. Liu ada né. Di ini banyak jang haji. Jang? Jang haji. Pejang haji. Pejang. Ciri aja, ci. Ya, jang? Ulun itu main. Sing. Kecamatan apa, ci? Ya, jang? Yang ulun Pejeng, wan. Ulun Pejeng? Nah, kecamatan Pak Ring. Pak Ring apa to? Apa Pak Ring? Yang. Aul Ijo. Udah Pejeng. Kecamatan? Pak Ring. Apa nak aku gitu? Awas nama lu. Aduh. Tampaksiring. Bungut ci Pak Ring, Pak Ring. Dia singkat to, ada orang Tampaksiring, orang Tampaksiring. Nah, singkat, padat, jelas. Berarti yang orang Tampaksiring, Pak Ring. Yang orang Tengkulak jak Bangli. Lali. Iya. Empat kan bunyinya, oh, naik. Dia ngawak, si motor. Ini karya agung mau kejaran. Lawan, lawan. Pang nem ada né. Oh, pang lima. Ayo, Bang. Ini uang, bin. Pang enam. Pang empat, sih. Tanggal dasa terakhir sekarang, ya. Dari Dewata, tau, Anji? Iya. Pang Eno. Iya. Wah, iya. Wah, empat, kan? Sing dari kita, tapi calonarang ini terselenggara buat berkat Bapak Wayan Ekayana. bersinergi dengan Kesatria Keris Bali. Ternyata, wan. Né, kén. Né. Ternyata Bapak Nyu hadir juga. Pak Nyu gitu. Eh, baju barang. Ini Pak Nyu orang Anji. Oh, jangan penyu, dong. Pak Nyu, ya. Eh, dia boleh anak sih. Ini Pak. Eh, sekolah boleh anak, suluin né, boleh. Suluin, boleh. Cia, Bapak Aro apa orang Anji, eh? Pak Nyu. Pak Nyu. Bén mani masuk to Bapak to. Apa? Mang, apa masker, Mang? Ayo, Pak. Pas kena bungut, ya. Menyu aja. Oh, naik. Eh, niki kenapa sanggar BMW? BMW. Oh. BMW. Nama jadian BMW. Apa ya? Brahma Wamana Wisesa. Wisesa. Ah, yén ci BMW bisa ya. Apa? Bibir melebihi wajah. Améh, améh, kéné. Tapi mau berubah kéné. Eh, yang kau lihat pada temannya Pak Ganso. Iya. Lembo jelék, selem pangamu ada di masa. Ayo. Tapi, Man, ada bocoran yang, Ben, ya? Engkén. Ada apa, aku aja, bro? Apa artinya sanggar BMW? Apa artinya? Brahma Manu Wisesa. Saja. Tapi ada orang sing, sing to, sing apa? Apa artinya? BMW. BMW. Buaya makan wanita. Eh, dia apa orang ci ngomong kacau, ya, sedang ci, gitu. Ya, dia mayo, lihat, Mas, ya. Engkén. BW, sing si MM. BW, lu mau ke mana? Eh, lu. Lu, apa? Bungut, bungut. Eh, toléh, nah, yo, biar orang ci mau kacau, kita selem ekung. Hah? Céwék damping, ci namping céwék. Eh, ci namping céwék. Eh, to ci, to ci, sing balas ci. Eh, malah. Masa ci mana céwék? Lu, lu, lu. Sesuatu. Sesuatu. Swastiastu. Udah ubah. Eh, swastiastu itu salam raga sebagai umat Hindu yang artinya semoga selalu dalam lindungan Yang Maha Né, Esa. Né, awak kan nggak ubah ya. Ini ya. Bani ngundang léak. Mungkin, eh, bani nggak. Pak Manggases, malah sing bani ngundang léak dini, ci bani. Ah, yo. Wih, gedang, yo. Yo, awak cuma ngecék. No, yo. Eh, di mana? Yang ada mana? Pak Manggases. Tahu, tadi rumahnya lah. Kemudian. Aja nyungan. Tak, oh, léak, lalang, mai léak, udah hijau, hijau. Mai, amah kan buang léak. Eh, sing ada léak cumi cereci, ya. Apa lu main né? Lu main, lu main. Kemudian, orang ci mai léak? Orang ci mai? Kemudian. Bungut menyahnya kan nyesek buang léak. Yang tadi buang léak ka dini, sing merasa, sing mesesap. Ayo, dia. Bungut ci kejoan, dah. Sabar. Cuma sabar. Si bos baju, Bos baju. Emosi cang. Adi emosi? Bungut cangé jong, bungut cangé jong, sabar cang nu. Jelek-jelek cang ngimpal ayat né, bungut cangé sesek cang. Eh, sama apa né? Dia sanjung, cang ramé, bungut cangé buat ambil né. Eh, cang ikhlas, Mang. Adi ikhlas ci? Ikhlas cang, Mang, seken né. Eh, ci né uli bos baju, bisa berjalan. Banyak berjalan, banyak pasangan. Seken cang jani ngundang léak dini, Mang. Né, oh, nak uli Sayan, Désa Ubud, Ubud. Eh, Ubud to kecamatan, désa. Oh, Ubud, Ubud. Nak kecamatan Ubud, Ubud. Sing ada kecamatan Ubud. Ah, apa ya? Ubud, Ubud. Apa Ubud, Ubud? Kecamatan Ubud. Oh, ya. Ubud, Ubud, Ubud. Ubud, Ubud, Ubud. Seken cang jani ngundang léak. Yén sing, oh, léak uli dini. Léak Tegallalang, merah. Apa merah? Iya. Serah. Ayo. Sengrang. Apa, apa? Kenderan. Ah, apa ya? Orang Kenderan, sengrang. Sengrang. Oh, ya. Nah, coba undang, bani ci ngelawanin? Cang sing ja jejeh. Nah. Ini sekarang, Mang. Dah, kan, ayo, apa? Undang, pakai pot, apa, Mang. Cang sing ja jejeh. Nah. Bumi jani, bumi alim. Wéh, hah? Bumi, yén Kali Unda to di Klungkung. Uli ci ka Tegallalang alih Kali Unda. Kali Unda di Klungkung. Tukad gedé to misi jembatan. Sing. Paman. Apa paman? Cak. Cak paman, paman. Eh, coba gendeng gitu. Jual orang kena dua aja. Ah, apa, Mak? Oké. Aduh, aduh, empat jalur, empat jalur. Cara gedé sih, ci. Ayo, apa? Gedé sangat. Apa, ayo, sangat, ya. Terus apa? Kita, ayo, oh, ya. Apa? Apa? Apa to? Ayo. Berat. Eh, iya. Dulu né. Yén to kini mana? Oh, bodoh. Ayo, bawa lantai. Oh, kokoan. Oh, ya. Cilak, cilak, deh. Deh, Mang. Hah? Kena siapa? Nyunyuk. Apa nyunyuk to? Jangan lah, ci. Kena siapa? Nyunyuk. Apa nyunyuk to? Kan munyi né. To cerukcuk ada, ada nyunyuk. Itu lah, itu lah, Eh, tunang ci juang aja jadi. Sing, Bang, adi, Bang. Alat nyatu bersadar diri. Eh, dia. Orang yang ini belengnya. Adi monto ja kayak hantam ci? Cuma jadi. Adi gitu? Tak jago orang ain, Bang. Mama, mama, mama. Munyin ci sing jelas, sing beragat. Eh, boleh nak cang monto, manis kenyem céwéké to. Tapi kas jaman Covid liu ci ngelah tunangan. Sombong, cang sing sombong. Kan jaman Covid, deh. Wah, corona. Corona. Dan setiap 1 jam cang ngelah céwék. Wah, gaya ci. Kan sombong, cang sing sombong. Setiap 1 jam. Setiap 1 jam cang ngelah céwék. Lagi céwék. Artinya ci gugu ken céwék. Macam mana? Tahu kok? Oh, nganggo masker. Oh, nak ajak ngomong, ajak céwék, oh, munyiné sing pesaut jelas. Iya. Oh, cang ajak céwék, apa, iya, masih. Aon? Hah? Aon to? Aon, tau? Hah? Apa? Pompal kan munyinné. Apa? Aon, aon, tau? Takon, tau? Takon, tau? Eh, kan sebenarné takon céwék. Wi, wi, adi éto mamunyi wi? Eh, kan mana? Wi, wi. Ya, Tegallalang, senawa, nak, wi. Iya. Wo. Wi, wi, kéné ja. Apa cang kal baang pesaut? Wi, wi, adi éto mamunyi wi? Ah, saja. Nyemak cang apa? Baik aja ya, jangan. Ada orang bibihné jampi. Oh, jampi. Wah. Ada orang buka, ada masker. Again. Lain gitu. Ada lain. Sengak nyawa sesat, ya. Eh, pada buka aja maskeré, langsung kéné bangkan céwéké. Apa? Nyungi. Eh, bodoh. Ya, anu, nyungi, nyungi. Eh, ci né uli mesti bos baju ja, mesti bos baju. Cang buat emosi, harga diri cangé jatuh di nak ramé. Duduk ja, duduk ja, Bin. Mék, yo. Sing ulah nyatu duduk, adi, deh. Aji kuda harga diri ci sebenarné? Ah, udah, apa ya? Sing pelanggar, jangan. Coba, nah. Nah, eh, coba. Mula ci seken sakti. Saja. Baang malu jelaskan kénkén sebenarné pencalonarangan to. Oh. Awal, ya. Angkihan ci, roh ci né macelep ka rokon cangé né. Oh. Yén kanti roh ci macelep ka rokon cangé né, seka besik dadané nyesep ci. Ya? Seka besik? Nyesep? Oh. Nyedot. So, onya pak to munyi nyerenyah to. Oké, dah. Oké, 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 oké. Nyén ja besik, nyén ja besik. Ini ja Gaya ci besik, coba. Yén léak main. Saja. Silakan. Nah. Yén sing nyep. Ya, itu lah, itu. Eh, empal, ini. Seken. Seken, coba. Ayo, coba mau mandro. Coba dah. Tanya mula, pun kamu. Bo pingsan, Ci Mang. Bawa, bawa. Eh, betul. Sing, itu. Bah pongeh. Itu nak itu teh. Nya ablok belum kunci. Adi itu. Mana umi jani nama, nama umi yang baru, Ini umi jani. Nama umi kali undo. Kali Undo di Kelungkung. Beci kali, Kali Undo. Yang kena Tegallalang oleh Kali Undo. Aliu O. Hah? Apa? Umi jani. Ah, umi jani. Umi mau baing. Mau baing, ya. Aliu O. Tuh Kali Undo di Kelungkung. Oh, kali. Jerungo, oh. Apa? Jerungo, jerungo. Oh, coba sing beli jerungo. Kali ugo. Oh, kali ugo. Maksudnya kali ugo tuh yang kayak Nyo asa ngawang lo, nak nyo nak iya ngo mencano, nak nyo sing iya ngo mencano, yo nyo ulah-ulah nak anu sing iya ngo nyo mencano. Adi sing iya ngo mencano. Sing iya ngo mencano. Masak coba bayangkan ijo orang lo dungi. Ado. Ci bo. Cek wayang nak dalang, sing, oh dalang dungi ko. Bisa aja nak lawan. Ya, oh. Membiarkan aja. Dulu kok arep. Nggih, dulu kok arep. Tapi sing bicara kan ada. Masalahnya apa? Yang oleh mati wayang. Mati wayang. Mati dalang. Oh, dalangé kén dalangé. Ya munyin wayang dalang tak saut tempat tu. Oke dalangé. Aku. Kesal sama teh. Saut aja saut. Oke mana? Ngawang. Saja. Nyo ora sing ngawang asah asih asuh. Adi sing ngawang asah asih asuh. Umi ingat munyi nak lingsir tidak. Ingat munyi lingsir. Di umi ni tua atau pakai angah dua. Dua eh. Ento madan rwa bhineda. Oh, dua hal yang berbeda tapi tidak bisa dipisahkan. Bener. Contohnya. Ada gedé. Ada cenik. Ada tegeh. Ada éndép. Ada selem. Ada putih. Ada luung. Ada benyah. Bocah lanjuan. Sing, nak percaya rwa bhineda. Rwa bhineda kan dua hal yang berbeda tapi tidak bisa dipisahkan. Dipisahkan. Oh, bener. Ada tegeh. Ada éndép. Ada gedé. Ada cenik. Ada selem. Ada putih. Ada luung. Ada benyah. Bocah lanjuan. Sing. Ayo pas orang benyah. Oh adi oh bungutné lo. Ya karena yang bini gak kewas yang orang. Oh ada masa seang oh orang benyah. Oh berarti benyah. Oke. Benyah. Oh, ibu itu berarti menyadari bahwa letak benyah kan mulut ini ya? Sing, sing, benyah. Benyah. Oh, dongos ya. Oh, malu kalau gitu. Tadi cara sini. Oh, benyah itu. Benyah. Kan banyak benyah. Rwa bhineda. Rwa bhineda. Gedé. Cenik. Selem. Putih. Tegeh. Éndép. Benyah. Oh, kan benyah. Benyah ya. Bin benyah tu. Enak, enak. Ci coba serem ke jadi san korban sini. Ada, ada. Bilang nepuk cak Cina mapayas putih-putih, ci pun lagi kerauhan. Apa ni sini? Apa ni, Ci? Pasal. Ni. Mara main kan nanti semua. Oh, kejeruan. Ah. Oh, muspo je mara. Muspo. Ni pun jero mangku. Oh. Ada, ada. Tak tahu dah sejak yang baru. Oh, nyaya sing jero mangku dalang. Kalau kata si cocok. Apa masalahnya? Masalah jero mangku apa? Bedah kan arau marau. Dia jero. Jero mangku ayo arau. Jero mangku kalau apa? Nah, jangan ada masalah. Masalah ni. Anak muspo. Muspo. Begitu. Kan biasa yang nak hijau. Anak hijau. Kok nyawa? Oh. Oh, nyak nyu nyi nyo. Iki itu kéngkén jero mangku ngerti. Kalau awaknya mau paling mau langsung orang nyo. Oke, paling. Iyo. Ci bisa kalau ha? Berarti cara kéné tu. Kalau cara kéné-kéné tu dia. Oke. Melajah kebatinan. Wah, ya dia. Si hujan ni. Lentok ke tim arau. Beli agulika. Yén sing stres pasti buduh-buduhan. Sebenarnya, Mas. Ayo, nulung. Sudah, kan? Iya, kalau orang canya makanya ni ubah deh. Paling nggak segar ya? Tahu. Ada mah dukun sedang obatin pasiennya. Asik. Konon katanya sakitnya karena digona-gona. Sambil komat-kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasir di semua. Eh, Ci, Bos, apa? Kok tega, Ci? Masa bungut ya simbuh, Ci? Eh, aduh, sing pesu ya, nyaman celap ke bungut ya. Ci, Bos sadis sih. Eh, kenapa anak kerauhan tu harus di bungut ni simbuh? Ada, ada. Karena pasti dia orang jelek-jelek. Oh, ada ni yang kerauhan pasti kalian tahu. Pasti ngaco ngomong. Mas aja. Cina yang mana, Mang? Weh, Cina yang mana? Eh, duduk tu, Mang, lah. Jeleknya pun bungutnya. Tangkrak nyawa ni. Apa mama itu, Mang? Langsung sadar saja, Ci. Eh, jangan, Mang, Ci, siap, Mang. Apa kau mau, Ci, mau, Ci, no? Ake jeleké puk bungut nyané. Éh, Wan, nak misal anaké, da masasab, da orahanga sakit, orahanga, Wan. Cai kema sakéwala. Da cai kéto. Da cai lancang cicing to. Ayo, dah, dah. Apa? Dah. Apa? Apa pakar? Pakar. Pakar, ha? Jadi, jadi, mana ya? Lén je. Boleh apa? Bungut bané né, bungut, bungutné. Éh, di bawahné kan, si bungutné né, bungut cai malu, nyonya, nyonya. Oh. Kita jangan. Ini, ini. Apa orahang to? Ini mak, ini, ini. Ini apa? Ini, ini, jangan, jangan, jangan. Oh, ada Mbah Dukun. Berarti ya. Tadi golok tadi, tadi. Mengenai, cai, mengenai. Ada Mbah Dukun, benar tu? Bawa, bawa, bawa. Bawa, bawa. Kalau piring bungut né nah. Yang bungut cunguh né, bungut jangan ke, boleh nak ya. Kan angin né masih lama. Coba, Bang, malu pakai awal je rasané. Kan to semuanya. Patut, patut. Cuma kema dah. Boleh, boleh, boleh. Ada mau masuk ben celap pun sini. Tenang aja ya, yo, yo, ya, makan itu ya. Ada Mbah Dukun. Benar tu. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Misi bungut genit to. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih, lalu pasien Siapa ni? Oh. Engkau. Lalu pasien disembur. Kencang. Empat kuadrat bungut cai né to. Itu si nyemak tapi. Luar biasa bener. Enggak. Cak jelek nyebut bungut cai né. Mengani karbet sesep, Wan. Nyak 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 mami bungut bungut cai né. Jangan karbet sesep. Éh, ajo né. Ini kan ada. Sih. Bungut bungut. Iya, yén gedé bungutné dua, apalagi misi besar. Enggak. Ada nyak seimbang, ada dua. Au, cuman enggak. Tempa to munyinné cara mémén yangé. Bébékné ini. Tak empal kan munyinné. Apa lagi? Tempa to munyinné cara mémé. Mémé, mémé. Oh, mémén cai jumah. Ah, ini mémén cai. Pas yang bubuk éh. Oh, bubuk. Oh, tulis yang muat jangan. Ah, tulis ha. Mi dalam pangan aku. Ah, ini lat éné bungut jangan. Berarti mémén cai sadar. Buat anu saja. Alatnya apa alam ah. Tulis yang bungut kan tulis ha. Buat bungut yang lat. Bagaimana? Ini kan dah. Oh, kena kuluk puk to berarti ya. Né matané gedé kan, kuluk puk né. Ia dah setuju. Awan. makan né. Dalam pangan aku. Éh, saja. Nak bungut to kejok sembah. Éh, saja. Bangun yang bangun yang langkah. Ah, bangun, cai. Ngeling mémén yangé, Wan. Oh, ia ngeling ia. Mang. Mang. Dalam Mék emang tak pas ini Mang masari kawan. Ah, saja. Jadi to Mék. Anak bungut nangai kejok sembah. Éh, obat mangah, bungut mangah. Oh. Nak apa lu, Mék? Nak jeg tabuan to sesep, nyak mau besar ya bungut to. Jeg tabuan. Oh, maksudné apang asah. Apang asah. Ada nyak asah to. Éh, mai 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 kan sesep. Apa ada kebiang ngas. Cai kéné dadi jak gerong to, Mang. Ah. Mara ka belakang membuat kau cai nengok. Kok mara ada watang mau begini siapa né cai nengok to. Cina udah dah. Apa nu nak bon bungut kau? Bon bungut apa nekat? Hah? Hah, Mang. Koné kan jadi puk ragané. Kesempat bang, kudu sih pengikat Calonarang selalu ditolak. Jadi kan tepuk sing ragané. Nyén ada apa? Éh, nyén. Wawé wawé cina um dado ji. Wéh, nya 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 awan awan awan. Awan. Apa? Awan. Nah, awan apa né? Awan. Oh, takon. Ada anak mana ada anak? Oh, ragané buka takonang? Ah. Nyén. Ada anak apa? Ragané. Lo mau? Ragané buka takonang? Benar, benar. Saja. Awan man? Nyén. Ada anak. Ragané buka takon? Jangan di kemik di mulu-mulu. Sabar, cicing, sabar. Sing maksudné ini. Engkén. Ada anak atau anak? Oh, ragané buka takon. Siapa di samping saya, bu ragané, bu. You, you what? Yes. Maksudnya apa nih? Ada anak, name, name, name. Au. Swastiastu. Mang, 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 gigi lu si kawat, Mang, Mang, bungut cicing, Mang. Oh, bahaya lu si awak to lo. Au. Bahaya to. Ada bahaya. Di saat nak yang jam masih sop yang ada bungut yang to. Sesat to bungut cicing lu orang. Sesuatu. Sesuatu Jawa aja. Swastiastu. Swastiastu. Ah, sira bisa ini. Oh. Awan awan awan. Oh, ya ya, suba jadwal sih mau berangkat kayak. Ada to. Suba kolok sih ini to. Ah, nak cocok anu mani saté, awan. Ada to. Ajak mani saté anu. Saté apa? Apa to orahang ci? Wéh, nak karya aku apa orahang ci to? Ai, nak ajak raga né. Ada ragané, ragané kolok umpama to. Oh. Héi, héi. Apa tadi né? Mai mani saté penyu. Ada saté apa né? Ada saté, ada penyu. Ija saté kéné. Mana né saté? Ancu, ancu suka bisa ancu, ancu. Apa bungut éh? Éh, jadi lagu nak ngajak bensin. Ya. Sénior. Jail. Apa? Jail. Ah, lén. Iya, lagu anu gedé semua bedil ada né. Tapi kan bauné. Iya. Jail, jail. Tegel, tegel. Ingat ingat tahu.